Quale hè chì hà da vince? Quale hè chì hà da vince? Quale hè chì hà da vince? Qui va gagner? Nous ! Nous ! Nous ! Nous ! Allez, cuminciemu. L'anatra. L'anatra, fighjulate bè, l'anatra. L'anatra. Ai vistu? U Titus Mainè, nant'à l'anatra. U ghjattu, u ghjattu. Miau. U ghjattu. Ai vistu u ghjattu? U ghjaddu, u ghjaddu. U ghjaddu. U ghjaddu. U cavallu, u cavallu, u cavallu. Quale hè chì hà u cavallu, u cavallu? Ah. On a presque la même, sauf que là, c'est pas pareil. U ghjacaru, u ghjacaru. Ah, il m'en manque trois. U ghjacaru. Voilà, eccu. U ghjacaru. Il manque trois. A vacca, a vacca, a vacca. U cunigliulu. Oh, u cunigliulu. Chì hè u cunigliulu? U cunigliulu. Quandu tù ai compiu, ci hè da dì tombula, eh? Voilà, eh? U porcu, u porcu. Punaise. U porcu, uh là là, quale hè chì hà da vince? A ghjaddina! A ghjaddina! Il m'en manque deux. L'oca! Tombula! Allora, aspetta, aspetta. Eh, ma avvicina, avvicina. Quale hè chì hà dettu tombula, piseti i mani. Quale hè chì hà dettu tombula? Tù dici tombula. È eiu sò, avvicina, ùn ci hè micca pecura, ùn ci hè micca sumere. Sò da cusì, tù ai dettu tombula. Sò da cusì. Tù ai dettu nulla, eh? Nò? Ah, tombula.